Azul d inelmaden-inu. Darnaɣ ɣass-a tirra, asnmarra, tga-yi-d temsirt ɣ tirra lli ɣ a nttaf tizgal ɣ tguriwin. D tizgal n usnmarra, tizgal ɣ kra n usekkil, d manik as ra nara taguri. Da wen-fkeɣ ɣid amedya n taɣaṭṭ, taṣfaṭṭ. Ra naf tiguriwin ad suqel man taguri ad d-yusan, lli s ra d-araɣ taɣaṭṭ. Is taɣaṭṭ s ṭ, neɣ taɣaṭṭ s ṭ, neɣ taɣaḍt. Akken taṣfaṭṭ, taṣfaḍt, taṣfaḍt, taṣfaḍt. Sbiddat avidyu, afad ad teswingmem, sbiddat. Swingmat ɣ temrarut, afad ad ara nzri s usefru n manik as ra stt nara. A nẓer awtem. Afrux-ad iga anelmad. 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 Amma tawtemt, ma ra niniɣ, tanelmadt. Tanelmadt. Giɣ-as sin t. Megawad, aselmad. Aselmad. Tawtemt, taselmadt. Ad nteggeɣ t, t. A nẓer ɣi aɣaḍ. Aɣaḍ. Iɣ skreɣ zund ɣikli n ufam as nɣi. Anelmad, tanelmadt. Aselmad, taselmadt. Ad nternu yet, yet. A stt nsker dar aɣaḍ. Aɣaḍ iɣ as-nga yet ɣi, yet yaḍnin ɣi, ad tga taɣaḍt. Manta a ɣila d-yusan, is taɣaṭṭ a ra nara? Uhu. Taɣaṭṭ, ur a stt nara s taɣaṭṭ. Waqt meqqar a tt-tini s imi taɣaṭṭ, ur a stt nara s taɣaṭṭ, sin ṭ. Ra nara taɣaḍt. Yaḍ, iɣ as-ngi yet, ar itga ṭ. Ra ttiniɣ s imi-nu taɣaṭṭ, mec ra stt ara taɣaḍt. S tniwant, iɣ a nsawal, ra nenna taɣaṭṭ, mec ra stt nara s taɣaḍt. Tirra taɣaḍt. A nẓer ɣi tiguriwin-ad, llant tezgal n usnmarra. Taɣaṭṭ, ar tga taɣaḍt. Taṣfaṭṭ, ar tt nttara taṣfaḍt. Tawennaṭṭ, taɣruṭṭ, manik as ra stt nara.